Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ma e afiafi nei. Kua moua mai tuai e fifiliaga he iki fakafili ke lata mo e tohi ole, ne kua tuku atu ma e kumikumiaga ke he nofoa ekepule maaga ha Toi. Ko e matagahua ke uta kehe e tau lapa simeni asbestos kua hafagi foki ke uta kehe falu koloa mo e tau tagata mai mo e motu. Hanei kua amanaki ai ke taute e taha fakaholoaga ke fakakite manatu e tau tagata, hagaao ia ke he tau fakaholoaga he faahi gahua leoleo. Taha e tama aoga tokoluga ne kua liu mai he taha mahina ke he taha aoga i Masterton. Kua fai fifiliaga tuai ke he fakafiliaga tokoluga ha Niue, hagaao ia ke he tohi ole ke lata mo e kumikumiaga ke he puhala kua taute ai e tau filiaga ke lata mo e nofoa ekepule he maaga ko Toi. Ko e fakafiliaga nei ne kua taute e tau fakatutalaaga ke he faahi tapu kua mole, mo e kua fai magaaho ai e iki fakafili ko Patrick Savage ke onoono ke he tau fakakiteaga mai he tau faahi ne ua. Ko e taha he tau matakupu ne kua totoko atu ai, ko e tokofā e higoa he tau tagata vili ne kua tohia ai ke he tohi higoa tagata vili he maaga ko Toi, ne kua pehē kua nākai lata ke toka ai. Tau kakano ne kua tuku atu ha kua pehē ko e tau tagata nei ne kua nonofo atu ke he tau motu kehe, mo e fai foki ne kua nonofo atu ke he tau maaga ke he motu, mo e kua liliu mai pauaki ni ke vili ke he maaga ko Toi. Ka ko e tau manatu fakakite he iki fakafili ha kua maeke ia ke hūhū atu ai ke he tau tagata nei, ke he ha lautolu a tau o fano mo e fifili e ia, kua tonuhia agaia e tau tagata nei ke toka e tau higoa ke he tohi higoa tagata vili. Ko e taha mena foki ne kua lata he faahi ne tuku atu e tohi ole ke taute e tau manatu totoko nei ke he magaaho ne kua fakatoka e tau pepa higoa, tohi higoa he tau tagata vili. Ne moua ai he iki fakafili e tau fakakiteaga mai he tau faahi ne ua, mo e maeke ke fakamatapatu ai haana fifiliaga ke he tau matafakatufono. Ko e fakahikuaga ne kua pehē mai e iki fakafili ko Patrick Savage, ko e haana fifiliaga kua nākai fai mena ne kua lekua ai ke he lata mo e tau fakaotiaga kua moua mai he tau viliaga. Ko e kakano he mena nei, kua fakatumau ni e lilifu ko Dion Taufitu ke he kotofaaga ko e ekepule maaga ke lata mo Toi. Ko e matagahua ke lali ke uta kehe e tau lapa simeni kona, ko e tau asbestos mai he motu, kua fai lakaaga foki ke maeke foki ke uta falu a tau koloa i loto he tau container. Ne hoko mai e taha pulotu ko John Wichman, ko ia ne kua lagomatai a Niue ke maeke ke ta atu e tau koloa nei ki Niu Silani, ke fakatatai foki mo e taha fakaholoaga haana ne kua taute ai ma e Atu Luga. Kua fita he hoko mai e taha tagata ke he faahi tapu kua mole, ke kitia kua tū hagahaga mitaki nakai e tau container kua fakaaoga ke fafao aki e tau lapa simeni. Fakamaama mai e John Wichman, kua liu ke ao mai, mo e liu fafao e tau koloa fakahako, ke nākai fai lekua mo e tau faahi puipui moko ha Niu Silani. Ka e pihia foki ke muitua ke he tau fakatokaaga he tau kautaha fakatoga ke mukamuka ai ha lautolu a tau gahua. Ko e taha ni e mena ne kua nākai maeke ke fafao ki luga, ke puke namo mo e tau lapa asbestos ha ko e mamafa. Ko e mena ia ne kua fafao fakatai ke hafa ato fakapukepuke ai mo e falu tau koloa foki, tuga e tau gati lupo, tau polystyrene, tau puha pepa, tau koloa palasitiki foki tuga e tau paipa mo e tau koloa malona ne kua manako a lautolu ki ai. Ko e onoonoaga ke he tau koloa māmā, ke maeke ke fakapuke aki e tau container. Pehē mai a ia, ko e manako ke ole atu ai ke he tau tagata he magaaho nei ke fakaputu e tau koloa nei, fakamea, fakamitaki, mo e fakatoka atu ke he tau matakavi ke o atu ai e matakau gahua lau veve ke uta kehe. Ko e fakatokaaga nei, kehe mai he tau aho lau veve pauaki, kua fakatoka ai ke kamata ke o atu mo e oko ai e tau koloa nei, ke he aho Falaile pogipogi. Ko e amanakiaga ke maeke e tau tagata ke kau fakalataha ke he matagahua nei, kua mahuiga e matagahua lafi ki luga nei, ha kua maeke foki ke uta kehe falu tau veve ne uka lahi, ke uta kehe mo e kelea foki, kaeke kua tugitugi ai ke he motu, ha ko e tau vai kona ne kua maeke ke fakatoka ai, ha ko e tau mao kona ne nākai kitia mata. Ko e taha kumikumiaga kua amanaki ke taute ke he motu ke lata ai mo e tau manatu he tau tagata, hagaao ke he faahi gahua leoleo, mo e ha lautolu a tau gahua. Ko e tau fakatokaaga nei i lalo hifo he falu a tau lagomatai mai Australia, puhala mai ke he ha lautolu a fakaholoaga Pacific Police Development Program. Kua hoko mai e taha pulotu ko Dr. Christine McMurray, mai he aoga pulotu ha Australia ke taute e tau kumikumiaga nei, ke lata mo e faahi gahua leoleo ha Australia. Ko e tapu nei ne taute falu a tau fakaakoaga mo e tau tagata ne kua amanaki ke lagomatai, ke o atu mo e moua mai e tau manatu he tau tagata. Kua fitā foki he taute e tau kumikumiaga nei ke he falu atu motu he Pasifika, mo e ko Niue e motu ke ono aki ke lauia ai. Ko e faahi tapu nei, kua kamata ai e tau fakaakoaga, mo e kua fifili ai a lautolu ne kua o atu ke lagomatai, ke he tau kumikumiaga faahi tapu ka hau. Ko e tau veveheaga ne kua fakatoka ki ai, ko e tau fuata fifine, mo e tau taane atu tau 16, ke he 24 e tau moui, mo e tau tagata taane, mo e tau fifine, 25 e tau ki luga. Ko e puhala ne kua amanaki ke taute ai e tau kumikumiaga fakamua, to o atu ai mo e tau pepa ke hūhū ke he falu tagata, mo e taha foki e fakatokaaga ke taute ai e tau fakatutalaaga fakamatakau mo e falu tagata. Ne kamata ai ko e fakatokaaga ke fakamau hifo e tau manatu ka e nākai maeke a lautolu ia ne kua o atu ai ke taute e tau kumikumiaga ke fakatutala po ke fakailoa ai ke ha tagata foki e tau fakatutalaaga nei. Amanaki ai ke o atu e tau tagata gahua nei ke taute e tau kumikumiaga ke he faahi tapu ka hau. Ko e manako ke maopoopo oti e tau kumikumiaga nei ke matahiku e mahina, mo e maeke ai he pulotu nei ke hakahaka mo e taute ai e taha tohi hokotaki. Kua liu mai tuai e taha tama aoga tokoluga, he taha e mahina he fina atu ai ke he taha aoga i New Zealand. Ko Ioteva Pasisi taha e tama aoga ne kua moua ai e kotofaaga ke fina atu ai ke he Rathkeale College i Masterton. Kua hoko atu a ia mo e fina atu ai he aoga pihia foki mo e kau fakalataha ke he falu a tau feua fakafiafia. Ko e fakaholoaga nei ne kua maeke ke puhala mai ha ko e taha tagata ko Gary Wilson, fakalataha mo e faahi gahua fakaako ha Niue, mo e tau ulu aoga he aoga tokoluga, mo e aoga ko Rathkeale. Pehē mai e tama fuata nei, kua mitaki ke kitia falu mena ne kua kehe fakatote mai e aoga ia, mai he haana aoga ne kua fa mahani ke fano i Niue. Tuga e makalili he matakavi ia ke fakatatai ki Niue, kua hoko atu foki a ia ke he tau fakaholoaga toli mouga. Kua liu mai tuai e tama fuata nei, mo e talahau kua mitaki lahi e fakatokaaga nei, ha kua maeke ai ke kitia falu mena ne kua kehe mo e foou. Kua mitaki foki ke fakalaulahi e onoonoaga he tama aoga ke he lalolagi lahi, mo e fakatatai, po ke fakatatai ke he falu a tau fakaholoaga he motu. Talahau foki e Ioteva, falu manatu fakaohooho mai e tau fanau aoga, ke tuku atu e tau manako, kaeke kua fai fakaholoaga pehē nei anoiha, ha kua maeke ke fakamalolō mo e fakaholo ki mua ha lautolu a tau momoui. Ko e haana manako ke maeke ai he aoga ke fakatumau ke taute e tau scholarship pehē nei, ke maeke foki falu fanau ke o atu ke he tau aoga, mo e tau motu kehe. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Amanaki ke mafola e kiu ke he faahi tapu ne hagaao atu ki ai, to liliu ke feleveia foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.